Wangpeng 2026 July tarik 6 tiapu ngaolan üwangpa me Hokato Sema she minpu kahta tüo shot put shepu me tüo shek electric post me nyimyang wonang kipu tengkeneipu tekaplak kipu jailimpu tüo shepu me kahtoknyu me number 1 shepupa ne hüke-e July tarik 5 me hüke-e ngaiweang she ipu hüke shingne tamnang. Teman Naga kahta-o hüke-e kahtoknyu me number 1 ne ngaipu te teman moilan mongmei ngohnang. Nyi shepupa me ENPO lan-e ipu-a, iman-e July tarik 10 nyi shom üpu-a ante ngoi she pon nok shipu ngenang. By chance hüke-e chingyang nokshao te üngwün-e rally shepu tüo yeyah yapoi jat jat üpu kahta nyipong hüke-e woipalan jemyange meeting yahnok hüyangpoi tüo hüke-e protest ne yemenglak hei menglakpa meng sure yenang shipu ngenang. Sheyange jam tüowa hangnei she kema central sokalilan-e hüke-e teman te yahpa pei shepu FNTA tüo yephape shonpu jingne she teman-o mongmengpu haolak jingne she iman-e tüopa program lingpu tüopa taitam lingpu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Longwalan-e Minister of State for Home Affairs Nityanand Rai she minpu te iman-e lai nyanshange hüke namno phayangki sheyangki Burma kahtok hei ünyu Longwa nyipa me yan khala yekhalak jingne she hangnei she kema 16th century mu iman hüke-e hüke tamhanlak she yeshingpe ünyu hüke tamhanpu kaiye meiyangpu ümeng ngaiklak she yetep jingne she iman-o meiye jaja man jingwante hüke-e India hei ünyu Myanmar hüke-e yekeng tampu me hüke-e üjei nao nokphong ja ne ngohpu hüke at ngaiweang she Longwalan-e ipu ngenang. Ünyu Longwalan-e ipu-a iman phante yejong shemlam phe-a tüo Myanmar ne ompu tüo me hüke-e ngohwangnang shinang. Sheyange ja menyo noktenlan ma teman Longwa chingshao kahta mu tüo hüke-e yekeng tamwante atpu ma ngohnang tüo jingne she üjei naopa me yekeng tamhanyange yengohlak jingne she iman-e minister pa te yoppu topu hüke iyangki shepu shingne tamnang. Peli shepupa me Niuland, Noklak, Shamator sheyange Tseminyu she minpu te iman district peli me college peli te ngoi she eplak jingne she teman phei minister pa Imna Along-e hüke-e inaugurate ne mengyangki sheyangki. Nga shepupa me teman jing Prime Minister Modi ipu-a tüo teman-e hoinük jannangpu domestic gas cylinder tüote üte sempalan ipu-a India me ülao countrylan pei phel lei me 2000 te ngoi she yuhapu ja sheyangki. Hüyangpoi Modi im-e sokali-e pao tükpu man-e 950 ne moke-e phanang she Modi kaiye i hipak me hüke phei mi country me phei wanyapu iye hüke yonge pao tüke angpei she hüke ipu ngenang. Wok shepupa me Ranchi she minpu nyoijing ja me Raj she minpu tawai nok me kahta ja ya koyange peipu te doctorlan-e namno wa tüo kahta hüke toi shepyangki sheyangki sheyange ja menyo tüo nok te tüo mang yah tailak jingne üno tüo kahta ya kopu te pao tükpu tüo shinghei ngin-a lak 22 te ngoi she inok noksa te ke phei she ngaipu jingne she noksa kahtalan mongshipu-a hüke yonge chingyang lamkeng üngwün-e iman hüke shihkah wante iman jing Jharkhand jing minister pa tüote tok hei leilak jingne she FIR ne mengyange investigate ne menglak jingne police shonyangki shepu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Agra she minpu nyoijing ja me nyuyong ja yoi netanpa toi wünyange inok tüo bathroom tüo yeng yonangpu room tüo sashaoyange i netanpa tüote hanyangki sheyangki sheyange ja menyo cement-e tüo i netanpa mangtang ne ke shetyange policelan te iye complaint ne mengyangki sheyangki i netanpa nok te yepei she hüke-e English ngao me hüke te missing complaint shinang. Hüke ya missing complaint nyanpu jingne she policelan-e kuhshit te ya te tongmong tai wante, hüke ya te policelan-e mongshu teipu jingne she inok te jike meiye tokhei lei shipu te inok bathroom sha me yoi netanpa isheko toiyange hüke ngoiyangki shepu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Iran jing woipa üyongpa Ali Khamenei toipu jeng me tüo i manga July tarik 4 mu hüke-a funeral service ükümpa mangmu taitam yah wangnang shinang. Ünyu i-o toilak she Iran lan-e yonge üngwün ngohwante Donald Trump ipu-a numan üken ja me jemyang ngohwante i keppu numan-a tishit toi hapei, hüyangpoi iye hüke mentoi ünyu iye hüke-u toi meng yelinglak she Donald Trump me tüote jan ipu hüke shingne tamnang. Tüoyang phei me Iran lan-e ipu-a nyih 60 phei me Strait of Hormuz iman nyoijing iman country yengna me yenglen kempu tüote nyih 60 phei me toll tax shepu tüo me kempu te shinghei ngin yahlak shinang. Leppu ja me hat te jaja yao ne laipu te hat kora ngin yahpu kih-e tüo imjing Iran jing yengjing me kempu te iman-e toll tax yahlak shepu ngenang. Sheyange jam no China tepa iman-e yeyahlak she Iran lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Russia lan ipu-a Eastern region of Ukraine tüopu city ja town üyonglapa hüke-e iman-e Russia lan-e capture ne meng pei she iwante Ukraine lan-e tüowa capture ne yemeng ja iman-e ome yeyah ja she hüke ninge lanpu hüke shingne tamnang. 10 shepupa me Venezuela me kahta minwe leipu kaiye kahta lipu-a kahta 3000 te atte liyangki sheyangki sheyange sha-a te ngoi she üyin me ngoi apei hüya ümang ngoi apei üpong yetüopa 50,000 kahta nanjing mantüo shepu hüke shingne tamnang. 11 shepupa me tia 12:30 baji me Portugal hüyange ja menyo Spain nyi wolak sheyange jam no ngainap 5:30 baji me jam USA hei Belgium nyi wolak shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao khalan.